Ikuak otitlami motlamachtil ipan tonali sábado, temachtiani. Onia ipan nokal. Mokal? Ipan San Lucas Atzala? Igual tlen otikchiu ompa, temachtiani? No, miak tekitl. Nechchia miak tekitl. Amo tikpix ilwitl? Amo, amo, amo. Achto kaxtilan tlakame owalake nikan, temachtiani, kenin otimomasewiayan? Ika tomawan, ¿no? Kema. Kox yewatl moita isemahya monantsin? Moita keme nonantsin. Yewatl. Kox yewatl okipiaya san se pili, yewatl? Amo. Kox tikpia ikniwan, temachtiani? Okseki iknime omiken. Murieron. Keski? Ome, ome iknime. San se tlakatl. Yewatl. San nehwatl. Wan nawi siwa iknime. Wan nawi siwa iknime? Kanin kate no yewan? Pan altepetl. Kox yewan ok nemi? Kema. Keski xiwitl kipian, temachtiani? Ome kachi, ome teachkame wan ome xokoyome. Wan keski xiwitl kipian moteachkau, no, moteachkawan? Ya se kipia keme 90 años. Xokoyotl kipia keme 70 años. 70. Wan kenin kinmomachilian? Kuali. Kuali? Amitla kinkokowa. Kuali ka. Ixtlawatl techmaka miak chikawalistli. Temachtiani, tlen otikchiu ipan tonali 15, temachtiani? Miak, senka, pues, nitekiti ipan tlamachtili wan nitekiti ipan nokal. No, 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 wan ipan ilwitl itech independencia, tlen otikchiu? Ipan temakixtilistli. Ajá, ¿cómo? ¿Qué? Ipan temakixtilistli. Ipan temakixtilistli, tlen otikchiu ipan tonali 15, temachtiani? Amitla, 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 san ni... Amo ompa tikpiaya ni ilwitl? Ke amo, ipan nokal amo nikpix, ipan altepetl, ipan toaltepetl kema mochiwa ilwitl. Ajá. Ipan altepetl miak, miak, este, kenin moihtowa, kitemaka noihki miak tlapehchi, ipampa totemakixtilis. Ajá. Wan ipan non, ipan tonali domingo, ipan yowali. Ajá. Wan ipan tonali domingo, nochtin momachtianime. Ajá. Momachtianime kiteixpantia miak, miak tlamantli keme moihtotilistli. Kema. Wan nowihki kitemaka tlatokayotl, kitemaka miak xoloyotl. Miak xoloyotl. Sí, da muchas golosinas. Kema, kema, sí. Kema. Wan tlen otimomasewi inon tonal? Non tonali nehwatl onimotlamasewi xoloyotl. San xoloyotl? Kema, miak xoloyotl. Amo, este, amo chalupas, amo, amo pozole? Kema, nochi non tlakuali. Tlen, miak xoloyotl, tlen otikneki, tlen se okinekia, de lo que uno quería. Miak xoloyotl, tlen se okinekia. Onimotlamasewi miak xoloyotl. Kema, kema. Kox okatka, este, mitotilistli ipan moaltepetl inon tonal, temachtiani? Kema, moihtotilistli ipan yowali. Ipan yowali, ajá. Kema, ipan yowali moihtotilistli. Ipan tonali, pues, 16, kema. Mihtotilistli, omoihtotike pilme. Kema. Momachtianime. Ajá. Kema. Wan kenin ipan moaltepetl, yewan kichichiwa moaltepetl? Akin kichichiwa keme, kichichiwa keme ilwitl. Keme ilwitl. Kema, miak moxochitia altepetl. Se adorna el pueblo. Kema. Moxochitia altepetl. Kenin timoxochitia altepetl, temachtiani? Nehwa ika miak xochitl, ika amatl, okseki tlamantli kinamiki temakixtilis, que le queda la libertad. Kema. Kema. Kenin omochiwaya ilwitl monantsin, temachtiani, nin? Isemahya in axkan? Lo mismo que hoy. Isemahya. Isemahya, isemahya keme axkan. Se tetlalilistli isemahya. Ajá. Una tradición. Kema, temachtiani. Kipia miak xiwitl. Kipia miak, kema, kema, kema. Kox tiyas inon tonali ipan tiopan, temachtiani? Amo. Nehwatl niya ipan tiokali wewehkaipa, de vez en cuando, amo. Kema. Tleka axkan amo nikinneltoka tiopixken. Nehwatl nowihki, temachtiani. Amo nikinneltoka. Ika non amo niyo. Kema. Akin okitemakak tetsahtsilistli? Akin? Tlatokak. El gobierno, tlatokak. Tlamamanki ompa ipan altepe, motokayotia presidente. Kema. Ipan yowali, ¿no? Ipan yowali. Kox otiya ipan yowali? San tetepitsin. San tetepitsin. Kema. Akin oya monawak, temachtiani? Amakin, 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 tleka nochantlakawan kate ipan altepetl Zacatepec. Wan tlen opanok ipan Zacatepec? Isemahya, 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 kema. Wan amo otiya ompa ipan Zacatepec? Amo, amo niya, tleka onechyolehke nimotlamasewiti. Amo niya tleka nikpia miak tekitl wan nisiawi, nisiawi, me canso. Akmo nikneki nikchiwas itla tlamantli. Kema, temachtiani. Tlen kawitl otlami ilwitl ompa? Keme tlahko yowak, tlahko yowali, tlahko yowali. Tonali domingo keme ipan tlahko yowali. Kema, temachtiani. Ipan tonali lunes otlan keme ipan 17 kawitl, a las 5 de la tarde. Kema. Miak ipati, temachtiani. Kema. Tlen tikilnamiki ikuak otikatka pili, temachtiani, ipan nin teixpantilistli? Nehwa senka niknekia xoloyotl. Wan tlen xoloyotl otikatka ompa, temachtiani, ikuak otikatka pili? Onechmakaya, otechmakaya tsopelik, otechmakaya... Isemahya tsopelik? Kema, keme axkan. Okatka techmakaya tsopelik, otechmakaya galletas, otechmakaya okseki xoloyotl. Kema, kema. Tlen inon nikilnamiki. Tleka onechpaktiaya xoloyotl. Kema, temachtiani. Kox ok mitspaktia xoloyotl, temachtiani? Kema, kema, kema. Ok, miak tlasohkamati, temachtiani. Kema.